Ca shi ca ve aw yan ga la ve pa taw, ca shi ca ve aw lawn, aw shi aw nu aw law pui meh la ve aw lawn te hpa ta caw leh u ga pi ga ve yo. Aw law naw la ve aw shi teh aw lawn teh leh u ga pi ga ve. O ve hko lo nga hui hi ga ve Pa sa hka pwe leh di ma keu ve pwe, aw law pui meh la ve ca shi ve sheh ma lawn caw leh u ga pi ga ve yo. Li hpu ve hko lo nga hui nyi ta, I sa re la chaw te hpa ta G'ui sha pi ve pwe shi ma hko lo sheh ma leh Ye su Hkri suh ve, Ye su Hkri hta tu ve, Ye su Hkri kaw te tu la ve hta ca da ve yo. K'o leh Ye su Hkri suh ve leh Ye su Hkri hta yaw ve tu hta tu ve, yaw kaw te tu la ve chi ve la hta maw ta teh ta ve leh ku ta ca te keu ve, ca shi ve k'eh keu ve, lu keu ve k'o teh leh aw shi aw yi taw la ve, Ye su Hkri kaw te tu la ve chi ve hta teh ta ve yo. Aw law pui te ma ko Pa sa hka pwe, nyi ma ko di ma keu ve hka mo ca ve, sheh ma te ma ko aw law pui meh la ve ca k'a te chi Bon ya hko lo tan ve, o lo chi ve te hpa hpeh ve yo. O ve hko lo nga hui nyi ga ve Pa sa hka pwe. Pa sa hka pwe ko aw k'eh vaw ha ma caw ve yaw eh te hkeh daw peh leh aw suh yeh mi hpi lo sheu leh yaw hui mvuh hpu ta ha ha ui te ca ve, aw sha ve te hpa. Yaw hui ve I sa re la chaw te hpa he beh chaw yaw hui ve ha pa leh aw law pui te ha pa te chi aw nyi mvuh hpu ta ui te ve yo. Te chi aw nyi mvuh hpu ta o ve te ma ko aw k'eh vaw ha ma caw ve aw sha ve, ya hpu Ye su Hkri nga hui pon hk'a suh tu ve. Ye su Hkri hta ti peh ve, Pa sa hka pwe hpeh ve. Nyi ma te ma ko di ma keu ve hka mo ca ve pwe yaw hui ta te ji ve. O ve te ma ko ven ba ma caw ve Ye su Hkri ve aw to tu pi ve, nga hui pon tan pi ve hta teh ta ve. Di ma keu ve hka mo chi ve Ye su Hkri aw to, ven ba ma caw ve Ye su Hkri aw to hta teh ta ve. O ve leh, yaw hui ve ha pa Ni san ko ve, yaw hui ve aw law pui ve te ha pa te chi nga nyi hta ga te ve, yaw di ma keu ve hka mo ca ve pwe. O ve te ma ko Ye su Hkri yaw ve aw to hta teh ta ve, yaw ve aw to tu hk'aw lo tu pi ve. Li hpu shi hko lo nga nyi ta, ca yaw te shi, ca yaw te shi ti ve mi hko lo ce lo leh ma k'eh keu ko te shi ti caw ve. Ce ya hk'a k'eh keu lu keu ta aw shi yi taw la ve, chi ve leh aw shi naw la ma ve. Ye su Hkri yaw aw to hta teh ta ve chi ve, Ye su Hkri yaw ve aw to hta tu pi tu ve, yaw ve aw yaw kaw te tu la tu ve. K'o teh yaw hta yaw ve chaw te hpa ma la tu mi keu hko lo ti k'a leh leh hk'u ye ma la tu ve, o lo hpeh ve. Ca pa taw sheh ma teh ma hta ya nyi nga ko da ga ve, a va ka pi da ga ve. Sheh ma teh ma aw law pui meh la ve ca, ca k'a te chi paw hku da ga pi ve. K'o teh leh paw hku ko yaw hui ve shi nyi ve pui hk'aw naw shi pui te nyi hta Bon ya lo yu keu leh u tan pi ve. A hto ma pa taw ca k'a te chi te Bon ya lo yu keu leh u tan pi ve? A hto ma pa taw yaw hui je ve yo, nyi yaw hui shi nyi hta ma tan pi leh shi pui te nyi hta tan ve ji keu caw ve yo. Shi pui te nyi hta tan ve chi ve leh Ye su Hkri kaw te tu la tu. Yaw hui Yu da chaw te hpa ve kaw pui hk'a ko yaw hui shi nyi hta, shi nyi hta yaw hui je ve, yaw hui bon law ve. Li hpu ve, li hpu shi ca ta k'a ga keu te che ve. Ya hk'a Ye su Hkri kaw te tu la ve leh yaw hui ve shi nyi ve pui leh aw law pui te nyi hta Ye su Hkri kaw te tu la ve. Chi la pa taw o hta ta leh aw law pui ve Hkri ya te hpa ko Ye su Hkri kaw te tu la ve aw nyi, o ve te nyi hta te geh hpaw da leh te geh je ve, te geh bon law ve te che ve da u maw. Che pa taw shi nyi pui hk'aw naw te nyi hta paw hku yeh sha ca k'a, ca k'a ve te chi Bon ya lo tan ve chi ve leh Ye su Hkri kaw te tu la tu ve aw ha hpeh ve da u maw ve. Pa sa hka ko Ye su Hkri daw tu ve, Ye su Hkri hk'a suh ve, Ye su Hkri daw ti peh ve, Ye su Hkri aw suh sheh ve. Di ma keu ve hka mo ca ve te ma ko Ye su Hkri aw to, ven ba ma caw ve Ye su Hkri aw to nga hui pon tan pi leh tu hk'aw lo tu pi ve. Ca yaw mu, ca yaw te shi mi keu hko lo ce ve ko ve o leh ma lu keu ma k'eh keu ko te shi ti caw ve ko ve. Yeh k'eh keu lu keu ko aw shi yi taw la ve, shi ve aw shi naw ma ve. Chaw paw Ye su Hkri aw to hk'a suh tu ve hta teh ta ve. Ca k'a te chi yu leh shi pui te nyi hta paw hku ve Bon ya lo yu keu leh tan pi ve chi te ma ko shi nyi hko lo aw law pui te nyi hta Ye su Hkri kaw te tu la ve hta teh ta ve yo. Chi la pa taw ca shi ca ve ji keu o teh teh ko Ye su Hkri hk'a suh tu, Ye su Hkri aw to tu pi tu, Ye su Hkri kaw te tu la tu ve aw ha hpeh ve yo. Ya hk'a aw k'a aw nu te chi pu te pu aw law pui meh la ve, aw law pui ve naw la ve, aw law pui ve hk'a pui ve sha ve maw hpeh ve ko ve leh, o ve ga o ve caw che ve. Ya hk'a ya nyi o hk'e o ve hta ma ko leh, o ve a va ya maw ve pa taw ca k'a lo yeh sheh ma chi ve hta ca te, a va pe hta ga ve. O k'o pui ve nyi chi sheh ma k'a neh te, k'a neh ko leh te chi ka ga o k'a. Ca k'a te chi yu leh paw hku ta ga pi ve aw k'a lo caw ve. K'o teh leh ca k'a li hpu shi hko lo k'aw nyi ta, shi nyi hko lo aw law pui, shi nyi hko lo aw law pui te nyi hta Ye su Hkri Kaw ti tu la ve hta g'a maw ve. Keh neh, a aw kaw pui ve 23 ma keh neh 11 hk'aw lo che ku ve paw ku leh ca k'o aw ve hta shin nyi paw pui hk'aw naw shin pui te nyi hta ui ta pi ve yo. Shin nyi paw pui hk'aw naw shin pui te nyi hta ta pi ve chi te ma leh, shin nyi paw pui hk'aw naw shin nyi hk'aw lo aw lo pui te nyi hta Ye su Hkri kaw ti tu la tu ve a ui ha hpeh ve yo. Te ku le 15 ma keh neh 28 hk'aw lo hku leh aw lo naw ve aw shi hpeh ve yo teh ku ta ve teh ma g'a maw ve. Hku leh aw lo naw la ve aw shi hpeh ve, aw lo ve hk'a pui leh g'ui sha ve maw hpeh ve yo teh g'ui sha ku ve. Te ceu le le aw lo pui ve hk'a pui leh chaw ya ma ku, aw shi aw nu ma ku, tu nu tu sha ma ku aw lo pui ve hk'a pui leh g'ui sha ve maw hpeh ve yo teh chi ku ve. Sa bu Ye su Hkri le aw lo naw ve aw shi hpeh ve yo teh chi ku ve. Kaw lo se li nyi ma 17 hk'aw lo nyi hta, aw ceu aw ve te hpa leh g'a la tu ve aw ceu te hpa ve a ui ha ce ti hpeh ve yo. Ya hk'a aw teh aw na ve aw ceu leh Hkri haw lo caw ve yo. Paw la hta ve te hpa kaw a ui ha ce hpeh ve yo ce. G'a la tu ve aw ceu te hpa ve a ui ha, g'a la tu ve aw ceu te hpa ve a ui ha hpeh. Paw la hta yaw hui paw ti la Pa sa hka paw ti ve, di ma keu ve hk'a maw ca ve, Ye su Hkri aw to hta teh ta ve, yaw eh ta ti peh ve aw suh she ve leh, di ma keu ve hk'a maw ca ve Ye su Hkri aw to hta teh ta ve, Ye su Hkri aw to tu pi tu ve. Keu leh ca k'a aw lo pui meh la ve ca k'a ti tsuh shin pui te nyi hta ta ve ve che te hpa hk'a pui leh g'a la tu ve aw ceu te hpa ve a ui ha hpeh ve yo. A ui ha ce ti hpeh ve yo teh Kaw lo se nyi ma keh neh 17 hk'aw lo che ku ta ve. Aw teh aw na leh Ye su Hkri hpeh ve yo ce. La haw ve li hpu kaw lo leh Ye su Hkri kaw lo caw ve yo teh ku. Ye hk'a su ve aw to ci hk'ui hpu hke ku ta ve to ci hk'ui hpu hke aw teh aw na ve leh Ye su Hkri hpeh ve yo teh chi ku che ve. Ca pa taw paw la hta ve te hpa leh a ui ha, Ye su Hkri hk'a suh leh kaw ti tu la tu ve a ui ha ce hpeh ve hk'a pui leh Ye su Hkri hpeh ve, Ye su Hkri hk'aw lo bi ve teh chi ku che ve. Nu hui g'ui sha hta tu ta ve aw ceu leh g'ui sha bo na bo hta chi maw ve ti ceu hpeh pi-o. Nu hui ka ti ti ta ve hke g'ui sha hta pi-o. Ca bo ya nyi leh Pa sa hka paw te hpa, di ma keu ve paw te hpa, aw shi nu aw lo meh la, aw lo pui meh la ve paw ve te hpa hk'a pui leh Ye su Hkri hk'aw lo bi pui le pa taw ya nyi nga hui te chi ve te hpa leh yaw ve bo hta daw naw ve hk'aw lo yaw hta chi maw ve paw te chi ve te chi hpeh ve. Te hk'aw aw hk'aw lo a hto ma ui hpu ga ha leh ha ka, ya nyi a sha ui te chi shi ve daw ha hpeh bo ve la paw la ve aw nyi aw zi, vu ya vu suh la ui me ve aw shi aw nu suh meh la zi ve, aw bo aw shi aw suh ui ve ti ceu le le yaw ve bo hta daw naw leh nga hui chi maw ve ti ceu hpeh ve. Yaw ve aw bo hta daw naw leh chi maw ve chi ve hta g'ui sha nyi ma caw ve hta g'a maw ve yo, nyi hk'a suh ve hta g'a maw ve yo. Chi maw ve 66 keh neh 69 keh neh 71 yo hk'aw lo, g'ui sha hta k'a mui chi maw ve ti ceu leh nu pa law ti hke yo leh ta pi ve a keh g'ui sha nyi ma caw ve yo. G'ui sha hta k'a mui chi maw ve, k'a mui hkaw vu suh hta ka leh chi maw ve chi hke ve te hpa leh nu pa law ti hke yo leh ta pi ve a keh g'ui sha nyi ma caw ve yo teh chi keu kaw ta ve. Chi maw ve 50 keh neh 28 hk'aw lo keu chi keu kaw ta ve. Che pa taw yaw ve aw bo hta nga hui daw naw ve yo hk'aw lo ti ceu le le ca suh vu suh, a vu shi vu nu vu suh g'a ve pa taw ce ma hi a sha ti ve ti ceu le le hk'aw lo g'ui sha paw la g'a la ve ti ceu le le hta nga law daw nyi leh yaw ve aw bo hta chi maw ve ti ceu hpeh jaw ve yo. Chi hke ve te hpa hta ku, chi hke ti ve te hpa leh nu pa law yo la leh ta pi ve a keh yaw nyi ma caw ve yo. Ci ca ku ma pui ve la shu g'ui sha pi la ve pa taw yaw hta chi maw, nga hui ka hta ka ca suh za paw yi hk'aw lo te paw le le vaw che ve. Nyi ku htu nga a kaw ma keh neh 15 hk'aw lo, ca ku ma pui yaw g'a la ve, yaw paw la ve, yaw na la ve. Tsa pa taw yaw ve la shu te hpa yaw pi la na la ve aw bo hta nga hui daw nyi leh yaw hta chi maw ve ti ceu nga hui te keu te caw ve yo. Paw la hta ve leh g'ui sha Ye su Hkri yaw te bi ve pa taw ya nyi nga hui g'aw yaw ve aw bo hta daw nyi ve aw hk'aw lo yaw hta chi maw ve, yaw hta aw myeu hpaw bi ve ti ceu te caw ve te hpa te caw ve hta g'a maw ve. Chi hke ve hta g'ui sha nyi ma caw ve vu teh shi ta nga hui vu keu ve aw hk'aw lo g'a maw ve. Tsa pa taw ca suh ca ve pweh chi ve yaw ve zi hk'ui g'aw Pa sa hka pweh yi a yaw a hta ti peh leh aw suh she ve chi ve Ye su Hkri nga hui bo hk'a suh ve aw suh she ve hta teh hta ve. Di ma keu ve hk'a maw ku yaw ve aw to ven ba ma caw ve yaw ve aw to tu pi ve. Aw lo pui meh la ve ca shin pui te nyi hta ta pi ve chi ve kaw Ye su Hkri kaw ti tu la ve, aw lo pui meh la ve chi ve Ye su Hkri teh ta ve yo. Hti la pa taw chi te hpa hk'a pui leh sha hta nyi Kaw lo se li nyi ma keh neh 17 hk'aw ku ta ve ka shi shi hk'a pui leh Ye su Hkri hk'aw lo bi pui ve, aw la hta ti la ve chi ve hk'a pui leh a ha ce ti hpeh ve. A ha hpeh ve, aw teh aw na leh Ye su Hkri hk'aw lo bi pui ve. Sa bu ya nyi nga hui ku g'ui sha ve bo hta daw naw ve hk'aw lo yaw hta chi maw ve paw te chi ve te chi hpeh ve yo teh aw bi g'ui ve, aw bi da g'ui ve chi ma chi te yo te ka le le hk'aw lo sha bo na pyeu.